Horas ma di hita saluhutna, martangiang ma hita. Tuhan Debata na sangap jala na marmulia, mauliate situtu hupasahat rohanami tu Ho di saluhut pandonganionmu di tongatonga ni ngolunami sahat tu partingkian on. Nang apala tingki on naeng tangihononnami ma deba sian hatami, marsaringar ma i di tongatonga ni ngolunami. Jala sai sesa ma angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di buku 1 Kronika bindu 16 ayat 23 sahat tu ayat 28. Songon on ma didok disi. Endehon ma Jahowa ale sandok tano on, baritahon hamu ma hatuaonna ganup ari. Pajojor hamu ma di tongatonga ni halak parbegu hamuliaonna i, di tongatonga ni saluhut bangso halongangan angka na binahenna i. Ai na timbul do Jahowa, jala tama situtu pujion, na songkal do Ibana mangatasi sude angka debata. Ai ajiajian do sude debata ni angka bangso parbegu, alai anggo Jahowa naung manjadihon angka langit, hatongamon dohot hamuliaon di jolona, hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadiaonna i. Hamu ale angka marga ni angka bangso, sai lehon hamu ma tu Jahowa, lehon hamu ma tutu tu Jahowa hamuliaon dohot hagogoon. Olat ni i do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, marende ma hamu di Jahowa ale sandok tano on. Angka dongan sahaporseaon, buku 1 dohot 2 Kronika i ma sada buku sian Padan na Robi, na marisihon taringot jujur ngolu ni harajaon ni Israel, andorang si David gabe raja gumomgom harajaon Israel, sahat tu na mulak bangso Israel malua sian partingkian habuangan. Di bagasan buku 1 Kronika dohot 2 Kronika on, i ma taringot tu pangaramotion ni Jahowa di bangso na pinillitna, dohot hapataron hamuliaon ni Jahowa di bangso i. Ragam do na masa di parngoluan ni harajaon ni Israel, jala ragam do angka pangalaho ni Israel songon bangso na pinillit ni Jahowa. Sipata ma i hombar tu lomo ni roha ni Jahowa, jala sipata maralo tu hata manang patik ni Jahowa. Songon bangso hasian ni Jahowa nasida, tung ragam do angka pangaramotionna tu bangso i. I ma na marhamonangan nasida sian halak Pilistin. Dipasupasu do angka na niula ni bangso i, asa adong bohal ni parngoluonna. Jala di sada tingki dipaloas Jahowa do bangso Israel i talu maralohon bangso Babel. Alai ndang na gabe Jahowa talu maralohon debata Babel. Jahowa do na paloashon Israel mangadopi ragam hasusaan dohot sitaonon ala ni dosa ni bangso i marhite bangso Babel. Jala Jahowa sandiri do na paluahon bangso Israel i sian saluhut na masa i. Marhite i asa marnida do angka bangso sipelebegu, bangso na so mardebatahon Jahowa, tu angka pambahenan dohot pangaramotion ni Jahowa tu bangso na niasianna i. Jala sian i ro ma nasida jala parsidohot mardebatahon Jahowa. Angka dongan saporseaon, molo taparrohahon bindu 16 on i ma sada las ni roha ni Raja David, dung marhamonangan ibana maralohon musu ni bangsona, i ma halak Pilistin. Jala parporangan na diadopi Raja David, i ma maralohon halak Pilistin, laho paulakhon identitas manang jati diri ni bangso Israel i do, asa unang gabe mago songon sada bangso ni Debata maradophon humaliangna. Aha do tanda identitas manang jati diri ni bangso i? I ma poti parpadanan, poti na badia, poti ni Jahowa, manang tabut perjanjian. Mansai ringkot do poti parpadanan i di bangso Israel. Alai patuduhon Jahowa na mian do di tongatonga ni bangso i molo disi do poti parpadanan i. Jala mansai badia do poti parpadanan i, na so boi marsineangan manang sembarangan jolma laho manghunti manang maniop poti parpadanan i. Andorang so sahat hita tu turpuk jamita on, molo poti parpadanan i hian na dirampas bangso Pilistin do i sian halak Israel. Boi tabereng di 1 Samuel bindu 4. Uju raja Saul dope raja di Israel, i do umbahen ro ma rimas ni Jahowa tu halak Pilistin. Boi tabereng di 1 Samuel bindu 5. Dung i talu ma halak Pilistin maralohon Israel na nirajaan ni si David. Jala poti parpadanan i pe diboan ma mulak tu Israel, dung maradi di bagas ni Obed Edom. Boi tabereng di 1 Kronika bindu 15. Mansai las do roha ni bangso Israel, jala marolop-olop do nasida tarlumobi raja David, dung dipaloas Jahowa poti parpadanan i mulak muse tu bangso Israel. Jala na ingkon halak Lepi manang para imam do na boi mamboan poti parpadanan i. Hamumulak ni poti parpadanan i marlapatan do i, naung mulak ma muse identitas manang jati diri ni bangso Israel songon sada bangso ni Debata, jala na mian Jahowa di tonga-tonga ni bangso i. Jala turpuk jamita on, i ma udut ni las ni roha manang olop-olop ni bangso i dohot raja David, uju mamboan poti parpadanan i sahat tu Jerusalem. Di na masa las ni roha i, disuru si David ma si Asap dohot angka hahaanggina laho mangendehon ende puji-pujian taringot hamuliaon ni Jahowa. Boi tabereng di bindu 16 on, i ma di ayat 7. Asap i ma anak ni Berekia, jala pahompu ni si Simea, na sian marga Lepi, na mangula gabe parmusik di ganup ulaon parsombaon manang peribadahan ni bangso Israel di undung-undung. Uju partingkian ni si Musa dung manjalo patik sahat tu si David, undung-undung dope goar ni inganan parsombaon ni bangso i laho mamuji jala manangihon patik ni Jahowa. Alai dung raja Salomo gabe raja gumomgom Israel manggantihon si David amana, dipajongjong ma bagas joro. Angka dongan saporseaon, molo tabereng di turpukta on, dipangkilalahon si David do nang songon i bangso Israel taringot gogo dohot huaso ni Jahowa Debata, na sai mangaramoti jala mamparmudu-mudu parngoluon ni bangso i. I do umbahen didok, endehon ma Jahowa ale sandok tano on, baritahon hamu ma hatuaonna ganup ari. Dijouhon bangso i dohot hita, asa pasangaphon Jahowa, mandok mauliate tu Ibana ala saluhut pandonganionna i. Jala ndang holan jolma na mamuji Debata, alai sandok tano on, portibi on, sandok na tinompana, sandok na marhosa mamuji pasangap Debata. Jala hita pe angka na porsea tu Ibana, ingkon do mambaritahon hatuaon ni Jahowa ganup ari. Songon bangso i naung mandapot haluaon maradophon halak Pilistin, suang songon i hita naung pinalua ni Jesus, ingkon parsidohot do hita mambaritahon hatuaon naung pinasahatna i tu hita ganup ari, marhite pamanganta, endenta, dohot parulaonta. Didok si David do di puji-pujianna i tu bangso i dohot tu hita di tingki on, asa tapajojor ma di tonga-tonga ni halak parbegu hamuliaon ni Jahowa i, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan angka na binahenna i, asa lam torop gabe porsea angka na so porsea i hian tu Debata. Jala halongangan bolon do molo boi hita monang di parporangan, i ma marhite pandonganion ni Jahowa, songon bangso i na boi mamboan poti i tu Jerusalem sian tangan ni halak Palistin. Suang songon i ma nang tu hita, nunga dipatupa Tuhan Jesus i halongangan bolon di ngolunta, boi hita malua sian hamagoan marhite-hite hamamatena dohot haheheonna i. Tapajojor ma i tu saluhut bangso. Na sangap jala na gogo do Ibana patupahon i saluhutna. Ai na timbul do Jahowa, jala tama situtu pujion. Na songkal do Ibana mangatasi sude angka debata. Ai gumogo do Jahowa sian saluhut debata na asing, na sinomba ni bangso na asing, dohot na adong nuaeng di tano on. Alani, unang be hita sai laho mardebata ganaganaan, manomba patung songon na masa di pigapiga luat dope di habatakonta i. Tapasiding ma i sian ngolunta, tarlumobi naung gabe Kristen hita. Di ayat 26 sahat 27 didok disi: Tangkas ma taboto, ai ajiajian do sude debata ni angka bangso parbegu. Alai anggo Jahowa naung manjadihon angka langit, hatongamon dohot hamuliaon di jolona, hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadiaonna i. Na mandok tu hita, Jahowa do na manjadihon saluhutna. Ndang adong debata na asing na patupahon i. Alani tangkas ma taboto, anggo Jahowa na tasomba i ndang ajiajian i, ndang na pinauli ni tangan Ibana. Ai didok do di buku Pangungkapon bindu 1 ayat 8: Ahu do bonana jala ujungna, ninna Tuhan Debata, Debata nuaeng, Debata naung adong hian, na naeng ro i, sigomgom saluhutna. Jala tangkas ma taboto, tung saluhut do adong di jolo ni Jahowa dohot di bagasan habadiaonna i, i ma hatongamon, hamuliaon, hagogoon dohot hinauli. Tung na sangap do Jahowa, jala holan Ibana do sipasangapon. Ndang adong debata na asing dungkon ni Ibana. Jala didok si David di ayat 28 i: Hamu ale angka marga ni angka bangso, sai lehon hamu ma tu Jahowa, lehon hamu ma tutu tu Jahowa hamuliaon dohot hagogoon. Di ayat on si David pangiarhon soarana marhite endena, asa haru dibege bangso i dohot bangso na asing paboa holan tu Jahowa do pasahaton hamuliaon, ala na marmulia do Ibana, hagogoon, ala na gogo situtu do Ibana. Alani dohot ma hita joujou angka naung tarjou di bagasan Tuhan i, laho mangarahon angka donganta, asa lam tu toropna na ro pasangaphon Jahowa, asa parsidohot nasida manjumpangkon pambahenan ni Debata i, i ma mangkalashon, mangolophon hamuliaonna i. Marende ma hita songon angka hasian ni Jahowa, marsoara hita laho mamuji Tuhan i. Tapuji ma Tuhan i marhite haporseaon dohot sandok na marhosa mamuji pasangap Debata. Marende di Jahowa ndang tarsirang i sian ngolu ni halak Kristen. I do bahen di angka partingkian aha pe, di las ni roha, nang arsak pe sai tongtong do ingot na porsea i laho mamuji pasangaphon Debata. Tung godang do ende-ende puji-pujian i tu adopan ni Debata tapasahat di ganup parguruan, partangiangan, nang di ngolunta siganup ari. Lapatanna i ma patuduhon na mansai ringkot do laho mamuji pasangap Debata di parngoluan ni halak na porsea. Tapuji ma Tuhan i di ganup tingki, ai na tinompana do hita, jala nunga dipalua Tuhan Jesus i hita sian linggoman ni hamatean, ditobus hita sian dosa, asa di hita hangoluan sisaleleng ni lelengna. Asi ni rohana i balga do tu hita. Antong sai tapatubegehon dohot tabaritahon ma asi ni rohana i tu liat portibi on. Sai tongtong ma hita mamuji-muji Debata songon na niulahon ni si David i. Ai margogo do na porsea i manaon sitaononna molo sai mamuji Debata. Ai di na mamuji Debata, disi ma tatompashon manang tapatolhas hagaleonta tu Debata. Ndada margogo hita manaon angka sitaonon i. Alai anggo Debata na tuk do i manuhuk sude sitaonon na dokdok i. Asa marhasonangan dohot marhamonangan hita di parngoluanta on. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, mauliate situtu hupasahat rohanami tu Ho. Nunga tung tangkas hutangihon hami deba sian hataMi. Antong Tuhan, ajari hami, jala pargogoi hami, pasidingkon angka na so lomo ni rohaM, jala padao ma hami sian ulaon haholomon, jala asi rohaM togu-togu hami Tuhan, asa tongtong hami marende, mamuji pasangaphon Ho di tonga-tonga ni angka parsorion ni ngolunami. Sai sesa ma Tuhan angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.